القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. ТӀебогӀуш мархийн бутт бу вайна. ТӀаккха хӀара шаввал бутт, шаӀбан бутт дӀабала герга бахна. ХӀара дӀабала герга бахна а хилча, тӀебогӀуш берг мархийн бутт хилча, оцунна бечу кечамехь, тӀаккха и тӀе муха эца беза те и мархийн бутт, оцунна хӀун кечам бан беза те? ХӀун Ӏамал нисйича, Делаца йолу юкъаметтиг муха нисйича, Дала гечдан, къинхетам бан, дина долу тоба къобалдан бахьанаш лело вайна хӀоранна йиснарг дукха хан яц. Оцу хан чохь масех де ду хӀинца диснарг. Оцунна Делаца йолу юкъаметтиг нисъеш хилча, и нисъярехь, уггар хьалха ша бусалба Делаца юкъаметтиг нисъян хьакъ ву иза, и нисъярехь, тӀаккха элчано, Делера салам маршалла хила цунна, шен дашехь далийра аьлла ду цхьана дийнахь. Элча, Делера салам маршалла хила цунна, минбар тӀе хьалаволуш, и минбар, лами кхо лег йолуш хилла цунна, тӀаккха дуьххьарлерачунна ког баьккхича амин элира цо, шолгӀачунна ког хьалабаьккхира, амин элира, кхоалгӀачунна тӀе ког баьккхира, амин элира. Юха нахе вист а хилла, хьехам а бина, и хьехам берза а бина охьавоьссича, асхьабаша хаьттира: «ХӀай Делан элча, тахана хьоьгара цкъа а ца хезарг хези шайна. И хӀунда элира ахь?» — аьлча, цо даладо: Джабраил-малик деара шена тӀе. Цо элира шега: «Дала сийсазвойла, Дала къинхетамах гена ваккхийла шен да-нана дийна а долуш, ялсамане ца яьккхинарг», — аьлла. И да-нана дийна а долуш ялсамане ца яьккхинарг аьлча, элчано кхечанхьа ма-аллара, Делера салам маршалла хила цунна: «رضا الرب في رضا الوالدين وسخط الرب في سخط الوالدين». Дела реза хилар да-нана резадарца ду, и Дела оьгӀазвахар да-нана ахь оьгӀаздахийтарца ду, аьлла. И да-нана дийна долчу хенахь и шиъ реза а дина, и шиъ хьайна къинтӀера а даьккхина, цаьршинна хьо муьтӀахь а хилла, цаьршинна хьаставелла, велавелла, векхавелла, къинхетаме, къахеташ, дог лозуш оцу хьайн дех-ненах. Ахь дуьнен чу йоккхуш йолу хан-зама, и шиъ хьайна хьалха мел ду, иштта а йоккхуш, и шиъ хьайна дӀадаьллехь, и шиъ дӀакхелхинехь, массо а ламазехь айхьа дечу доӀанца и да-нана доьхуш, царна гечдар доьхуш, къинхетам бар доьхуш Деле. Иштта, цул тӀаьхьа хьайн ден агӀор дехошца гергарло а лелош, ненан агӀор ненахошца а гергарло а лелош. Оцу ден-ненан, дена а, нанна а тӀехь декхар далахь, нехан хьакъ далахь и дӀалуш. Оцу ден, ненан кхин цхьа доттагӀалла агӀор, хьаша агӀора цхьа гергарлонаш далахь, уьш а лелош, уьш а дӀа а ца хедош. Иштта, и шиъ дӀакхелхинчул тӀаьхьа, оцу ден-ненан муьтӀахь хиларехь, доьзалхочо муьтӀахь хиларехь гучуйоккхуш йолу Ӏамал ю иза. Цул тӀаьхьа, шолгӀа лег тӀе хьалаваьлча, амин элира ша. Хьан цӀе йоккхуш хезча, хьуна салават ца диллинарг Дала декъаза ваккхийла, шен къинхетамах гена ваккхийла элира, амин элира ша. Элчана, Дала ша къинхетам бахтар, маьрша витийла, цӀе йоккхуш, айхьа яьккхича а, кхечо йоккхуш хезча а салават диллар. Салават ахь диллича, Дала хьуна 10-за къинхетам шен сов боккхуш, ахь салават ма-диллинехь, элчано хьуна дуьхьал салават дуьллуш, салават диллича, хӀай везан Дела, ахь къинхетам бахтар хьайн элча Мухьаммад, Дала ша къинхетам бахтар, маьрша витийла иза, цуьнан цӀийнан охӀла, уьш маьрша битахь, аьлла, ахь Деле дехча, хьуна элчано дуьхьал салават дуьллу, хӀай везан Дела, хьенех воӀ, хьенех, цуьнан цӀийнан охӀла, айхьа къинхетам бахтар, маьрша битахь, олий. Ахь элчана, Делера салам маршалла хуьлда цунна, ахь салават диллича, элчано хьан да-нана, хьан цӀийнан охӀла хьахош хилча. Ахь элчана салават диллар хьайн ден-ненан муьтӀахь хиларехь дакъа хилча. Хьо хьайн дена а, нанна а муьтӀахь хилар, цаьршинна дика хилар дакъа ахь элчана салават дилларца ду, Делера салам маршалла хилда цунна. ХӀунда аьлча, ахь, хӀай везан Дела, айхьа къинхетам бахтар элча Мухьаммад, Делера салам маршалла хилда цунна, цуьнан цӀийнан охӀла а, уьш маьрша битахь аьлча, элчано хьан ден цӀе йоккху. Хьенех воӀ, хьенех, айхьа къинхетам бахтар маьрша витахь, олий. Хьо хьахийна ца Ӏаш, хьан да хьахо, хьан да а, нана а оцу къинхетам юкъахьаьржа даха. Элчан доӀан кӀел боьлхуш, Делера салам маршалла цунна. Ахь 10-за салават диллича, Дала 100-за салават дуьллуш хилча, хьо сов мел вели а, сов волуш хилча. Цунна боху элчано, Делера салам маршалла хилда цунна, ша шолгӀа ког хьалабаьккхича, Джабраил-малик шега элира: «Хьан цӀе йоккхуш хезча, хьуна салават ца диллинарг Дала сийсазвойла, шен къинхетамах гена ваккхийла», — аьлча, амин элира ша. ДоӀа деш дерг Джабраил-малик ду, амин олуш верг вай элча ву, Делера салам маршалла хилда цунна. Цхьа а шеко яц оцу доӀина жоп хиларехь. ХӀунда? Пайхамарша деш долу доӀина Дала жоп луш ду, маликаша деш долу доӀина Дала жоп луш ду. Царна жоп ца луш дуьтуш да а дац церан доӀанаш. Жоп ца луш бусалба стеган доӀа да а дац дуьтуш. Мала ма-дехнехь, жоп луш дерг ду, жимма тӀаьхьатеттина а ду, къематдийнахь жоп лун дерг ду. КхозлагӀа. Дала сийсазвойла, Дала къинхетамах шен гена ваккхийла мила мархий бутт тӀе а баийтина, оцу мархий баттахь шена Дела реза ван бахьана ца лехнарг. Мархий баттан дозаллах дуккха а хьадисаш ду даьхкина элчан, Делера салам маршалла хилда цунна, иштта Къуръан аяташ а даьхкина. Оцу мархий баттана хьо кӀел воьдуш хилча, хӀинццалц хьайгара ял хилла йолу ледарлонна, оцунна вай лайна озар, дустар хӀорангахь хила дезаш ду, озар, дустар. ХӀокху мархий баттана со кӀел воьдуш хилча, хӀинццалц дӀадахана шерашкахь ца бинчул сов кечам бийр бу-кх аса. ХӀинццалц дӀадахана долу шерашкахь чул а сов тӀех ламазаш дийр ду-кх аса. ХӀинццалц дӀадахана долу шерашкахь чул сов тӀех Къуръан доьшур ду аса, я Дела хьахор ву аса, я салаваташ дохкур ду аса, я сагӀанехь сов вер ву со, я буьйсанаш денйийр ю аса, аьлла, хьо мел ваьлла а, сов вала везаш хуьлу. «Ман лам якун фи зиядатин, фа хӀува фи нукъсан». Таханлерчул кхана хьо сов волуш вацахь, дикачу хӀумангахь, хьо эшамехь ву боху элчано, Делера салам маршалла хилда цунна. Селханлера де, таханлера де цхьатерра хьан дӀанисделлехь, хьо Ӏехавелла ву боху. Цунна масане ву вайца ламазе хӀуьттуш хилларг. ТӀе бай баьлла, каш лахьти бу хьан. Тахана дисина деношкахь Деле деха а доьхуш, везан Дела, аса тӀебогӀуш болчу мархий баттана кӀел дигахь тхо, хьайн къинхетамца, бохуша, Деле доьхуш, оцу кӀел вахар а доккха а неӀмат ду, боккха Делан къинхетам бу. ТӀаккха мархий бутт а вайна Дала тӀедехкина хила долу пхиъ парзах цхьа парз ду. Элчано, Делера салам маршалла хилда цунна, шен дашехь далийна: «Буниял исламу Ӏала хамсин: шахадати ан ла илаха иллаллах ва анна Мухаммадан расулуллах, ва икъамис сала, ва итаиз зака, ва сауми Рамадан, ва хьиджил байти ман истатаӀа илайхи сабила». Бусалба дин Дала пхи хӀуманна тӀедоьгӀна ду аьлла. Дала парз дина, шен лайна тӀейиллина йолу Ӏамал, Далла уггар дукха еза йолу Ӏамал ю шен лайра. И парз дина тӀе а диллина долу Ӏамал, иза цунна хан ю билгалъяьккхина, барам бу билгалбаьккхина. Ламаз дийнахь, буса пхиъ ду, марха шарахь цхьа бутт бу, закат шарахь хьайн даьхний барам кхочуш хиллехь, оцу барам тӀера цкъа делчахьана волу хьо, хьаьж дара хьайн дахарехь, парз хьаьж цхьаъ дичахьана волу хьо, иза парз Ӏамал ю. Цунна хьалха тӀаьхьа элчано, Делера салам маршалла хилда цунна, билгалъяьккхина дика Ӏамалш ю. И дика Ӏамалш ярца Далла герга а воьду, Дела резахиларе а кхочу, Далла везаре а кхочу, Дела везаре а кхочу. Иштта дика Ӏамалш ю уьзуш. Цул совнах марха кхобуш хилча, оцу мархана кӀел воьдуш хилча, тоба дара, тоба дохковалар ду-кх. التائب من الذنب أو من ذنب كمن لا ذنب له. Шегара яьлла хилла йолу ледарло, Дела реза воцуш йолу Ӏамал, Дела реза воцуш долу хӀума шегара даьлча, олуш долу дош хили, хьажош болу бӀаьрг хили, олуш долу, тӀаккха Ӏуттуш долу куьг хили, боккхуш болу ког хили, тӀехула вайна гуш хилла йолу меженаш, я даг чохь хилла йолу цамгарх цхьа цамгар хили, цабезам, хьагӀ, куралла, асий, сой, масане хуьлуш, и цамгарш. Оцу массо а цамгарш хьайгахь йолу ледарлонаш хӀоранна ша вист ша мел ву ма хаьа, маскийла ву хаьа ша. Ша вист ша мел ву хаьа хӀоранна. Иштта хьо ша оцу Далла дуьхьал хӀоьттича, эццехь хьайна оьшун долу хӀума. Хьо Далла вала а велла дуьхьал хӀоттийча, хьо хӀоттаварехь цхьа а шеко яц. Хьо кхоьллинчух кхалхаварехь цхьа а шеко яц. Кхелхинчул тӀаьхьа шена дуьхьал хӀоттаварехь цхьа а шеко яц. Валар массарна а дийнахь-буса гуш ду вайна, кхин верг леш. Цхьана дийнахь, да а деана, мел верг Ӏадда а витина, хьуна тӀе хӀуттур долуш ма дай. Оцу тӀехӀоттале беш бу кечам. Хин юьххье хьакхачале бо кечам. Оцу хин гӀад хьакхачале, оцу чуьра аравала веш ма вай хьо, тӀекхаччалц собар а дина хьалавер ву баьхча, цо хьур ву хьо, кхийолу колланех такхинехь санна. Новкъа дӀа а хӀоьттина, машен тӀекхачале дӀавер ву со баьхча, и тӀекхаьчча цо хьаша хьаьшча каравойтур ву хьо. Новкъа машен тӀекхачале дехьавала веш ма хуьлий. Иштта хӀума тӀедале беш хуьлу кечам бечо, хьекъал долчо. И кечам беш хилча, оцуьнгахь шена ша еш йолу Ӏамал яр. Оцул а чӀогӀа денал оьшу ша йина йолу Ӏамал ларъян. Айхьа деш долу ламаз, кхобуш долу марха, луш долу закат, деш долу хьаьж, кхин а масане, масане, масане диканаш ду уьш. И айхьа диканаш ахь дӀалуш хилча, уггар хьайна дукха везачунна лур ма дарий ахь, уггар хьалха хьайн ден-нанна лур дара ахь уьш. Лур ма дара хӀорамма, шена дукха везачунна лур дара шен дика мел дерг, дуй? Ахь хьайна ца везачунна хьайн диканаш дӀа муха ло ахь, цунна тӀехьаш лелийна? Цул совнах, цуьнгара къиной мохь хьан муха оьцу ахь? Цул а галдаьлларг, цуьнан меттана жоьжахате муха воьду ахь? ТӀехьаш лийча хуьлуш болу бохам, хьуна хуьлуш долу зен. Совбана дуьйцу, Дела реза хила цунна, элчано, Делера салам маршалла хила цунна, элчано элира, Делера салам маршалла хила цунна: لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال تهامة بيضاء فيجعلها الله عز وجل هباء منثورا. Шен умматах цхьа нах хаьа шена, боху элчано, Делера салам маршалла хила цунна, къематдийнахь балор бу уьш цу маьхьшар майдане, цхьа лекха лаьмнаш санна яккхий Ӏамалш йолуш. Делахь Дала, баьлла бохуш болчу махо айина хьош йолу чан санна, хӀуманна пайденна йоцуш дӀайохур ю уьш. قال ثوبان: يا رسول الله، صفهم لنا أن لا نكون منهم ونحن لا نعلم. ХӀай Делан элча, бийцахьа тхуна уьш, тхуна хаа а ца хууш, тхо царах хиларна кхерара тхо. قال: أما إنهم إخوانكم من جلدتكم ومن جلدتكم يأخذون من الليل كما تأخذون، ولكنهم أقوام إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. Уьш шу санна, шу долчу къомах бу, шу долчу тайпанах бу. Дийнахь Ӏамал йо цара, буьйсина эш санна дӀа а ца буьйшуш, Далла Ӏамал йо цара, делахь шаьш бисчи, Дала ма де аьлларг до, долийта цара шайгара, и до цара, аьлла. Дала ма де аьлларг долийта. Къе стаг мила ву аьлча, элчано, Делера салам маршалла хила цунна, шен дашехь дӀало: أتدرون من المفلس؟ Вай хӀара хьехадо, хӀара тайпа хӀума вайгахь далахь и охьадилла а, вайгахь дацахь Далла хастам байта а. Къе стаг шен умматах мила ву хаьий шуна, элира элчано, Делера салам маршалла хила цунна. قال: المفلس فينا من لا درهم له ولا دينار. Тхох къе стаг мила ву аьлча, сом-шай, я деши, я дети доцург ву, элира шаьш. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المفلس من أمتي. Элчано элира, дагахь Дала ша къинхетам бахча тера маьрша ву тилла иза, шен умматах къе стаг мила ву аьлча, من يأتي يوم القيامة, къематдийнахь вогӀур ву иза, بصلاة وصيام وزكاة, ламаз, марха, закат долуш. ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا. Делахь оцу маьхьшар майдане вогӀучу хенахь валор ву иза, хӀокхунна неӀалт-нажаз аьлла хир ду цо. Доцунна тӀехь доцург кхоьллина хир ду цо. Вукхунна даьхни диъ хир ду цо. Кхечунна цӀий Ӏанийна хир ду цо. Кхин волчунна тоьхна, Ӏоьттина хир ю цо. فيقعد فيقتص هذا من حسناته وهذا من حسناته. И хьан декхархой бала бен дӀахӀиттина, рагӀе дӀахӀиттина лаьтташ хир бу, ахь и белхаш хьоьгара дуккха а бевлла, хьоьгара матте йолу, бӀаьрге йолу, куьйге йолу, масане йолу. Зе, зулам даьлларг ша вегге а цигахь дӀахӀоьттина лаьтташ хьан декхархо хир ву, ахь декхар дӀадала дезаш хир ду-кх цунна. Йоцчохь яла хала хир ду. Йоцчохь яла хала хир ду бохург хӀун ду, ахь къобал йина яьлла йолу Ӏамал, Далла гергахь тӀе мухӀар таӀийна къобал йина яьлла йолу Ӏамал, масане Ӏамал хир ю Дала къобал ца йина. Делан дуьхьа йоцуш, я цӀарна йолуш, я кхечу хӀуманна, нийят цӀена доцуш. Делахь, массо а хӀума Делан дуьхьа йоцуш, цӀена даггара а, цӀеначу даггара а йолуш, динехь нийса а йолуш, ахь йина яьлла Ӏамал, къобал йина яьлла Ӏамал, иза дӀаяла езар ю кхана цигахь. ХӀокхунна декхар дӀалур ду цо, масала, тоьхнехь, Ӏоьттинехь, неӀалт-нажаз аьллехь, тӀехьаш лийнехь, доцург кхоьллинехь. И декхархошна дӀалуш, дӀалуш, оцу лаьмнаш тӀера хьайоккхуш, ахь цунна дина долу зуламан бараме хьаьжжина, иза тӀера Ӏамал хьа а йоьжуш, вукхунна дӀакхийдош хир ю. ТӀаккха боху элчано, Делера салам маршалла хила цунна: فإن فنيت حسناته, цкъа цуьнан дика Ӏамалш чекхйевлчи, قبل أن يقتص عليه من الخطايا, цуьнан декхархой шайн декхар хьаэцна бовлаза бух беш. أخذ من خطاياهم فطرح عليه. ТӀаккха дӀаяла хӀума ца хилча, хьаэца езар ю цаьргара. Ша царна дина долу зуламан барамехь церан къинойн мохь хьаоьцуш, хьаоьцуш, тӀетосуш, тӀетосуш, юханехьа и лаьмнаш хьалдуттур ду. ثم طرح في النار. ТӀаккха нехан къинойн мохь гехь болуш, жоьжахате кхуссур ву боху Дала. Массо а дош, ахь мел хьажош болу бӀаьрг, ахь мел Ӏуттуш долу куьг, ахь еш йолу хиташ, бӀаьргаш, хьан мел долу хӀума дӀаяздеш, хьан белшаш тӀехь йозанчаш бу. Хьан белшаш тӀехь Дала маликаш ду, хӀиттийна хьуна хехой. Хьо ларварца санна, ахь йина йолу Ӏамал дӀаязъеш. Масане дош хир ду, матте хӀума лелла къонахчун. И шен матте хӀума лелар цунна бала а боцуш. Цунна бала а ца кхочуш цунна. Делахь Далла гергахь, Делан оьгӀазлонах хир ду и дош, оцу дашо жоьжахаташ, бухара жоьжахате вуьгур волуш. Масане дош хир ду, Дела реза хиларехь. Оцу дашо ялсаманашкахь лакхара дорже къонах хьалавоккхуш. Ахь дӀа мел олуш долу дош, оцунна Дала бекхам беш хилча, тӀаккха ша олуш долу дош, ша деш долчу хӀуманца дусташ, дешнаш кӀезиг хир ду. Ахь еш йолу Ӏамале хьаьжжина ахь къамел дичи, къамел кӀезиг хир ду. ХӀунда аьлча нахана тӀехваьлла лела хан хир яц, хьо хьайн дегӀана тӀехваьлла лелча. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз, Дела реза хила цунна, Дала къинхетам бойла, пхоьалгӀа халифа ву аьлла, бусулбачу нахана гергахь цӀе яхана ву иза. Цо ша паччахь хӀоьттинчу хенахь Хьасанул Басри кехат дахьийтира аьлла деана ду. Шена весет де, доцо де аьлла. Весет де шена, доцо де аьлла. И шена весет цо де аьлча, Хьасанул Басрис юханехьа кехат дойу цуьнга, салам хьа а оьций, дерза а дойу. Цул тӀаьхьа Деш дерг дуьйцург оцунца дустолахь. ТӀаккха лелош долчу хӀуманца ахь дусташ хилчи, олуш долу дош оцунца олуш хилчи, хабар бага деъчхьана дуьйцуш ца хуьлу, хӀунда аьлча массо а: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد, боху Дала, хьан матте йолу цхьа дош лелаш дац, оцу белшан тӀехь долу йозанаш дика далахь дика дӀаяздеш, вон далахь вон дӀаяздеш бай. И ший дӀаяздеш цхьа а раздолуьйтуш дац. ТӀаккха оцунна вай беш болу кечамах тоба дар, дохковалар, Деле гечдар дехар, Делаца йолу юкъаметтиг, и нисъян гӀортар. Делан хьакъ ду хӀоранна вайна тӀехь. Нехан хьакъ ду вайна тӀехь, шен дегӀан хьакъ ду вайна тӀехь. Дала шена, шен лайна юкъахь долчу хӀуманна и дохковаьлла, цо тоба а дина, Деле гечдар дехчи, Дала гечдеш ду. Гечдийр доцу дерг цхьа къа ду. ХӀун ду? Делаца керстанал дар. Оцу керстаналлица ша вала а валар. Важа дисина долу къиношна Дала гечдеш ду, къинхетам беш бу шен лааме хьаьжжина. Цул тӀаьхьа нехан хьакъ ду, нехан декхар ду. И нехан декхар, иза наха гечдаллалц Дала гечдеш дац. Я ги дӀадала деза, я къинтӀера ваккха веза, я гечдар деха деза цуьнга. Дацахь, оцу хьо дӀакхаьччи, хьан диканаш хьаэца, я хьуна шен къинош хьадала дӀахӀоьттина хилла рагӀ юкъахь хир ву и. ТӀаккха хьайн дегӀан хьакъ ду ахь лардан дезаш. Хьайн дегӀан хьакъ ду лардан дезаш. Оцунна хьайн хан екъа а екъна, имам ШафиӀис аьлла, Дела реза хуьлда цунна, Дала къинхетам бойла цунах, тӀарикъат охӀлунах, эвлияашах, пайда ша эцна болчу пайданах цхьа пайда хӀун бу аьлчи, хан тур ду аьлла цо, и хан ахь ца хадехь, оцу хено хьо хадор ву аьлла. И бохург хӀун ду? Кхана, лама, шо даьлча, 10 шо даьлча, 50 шо даьлча, нислур ву со, тоба дийр ду аса, дохковер ву со бохуш, хьо Ӏаш а, и валар хьан а даьлча, хьан дохковалар диса а дуьсуш, хьо дӀавуьгур ву. Цундела дийнахь-буса 24 сахьтехь, и шен 24 сахьт, ша Далла гӀуллакх деш мел хан ю, нехан гӀуллакх деш мел хан ю, шен гӀуллакх деш мел хан ю. Делан хьакъ дӀалуш мел хан ю, йойуш ерг, нехан хьакъ дӀалуш мел хан ю, йойуш ерг, шен дегӀан хьакъ дӀалуш мел хан ю, йойуш ерг. Иза юста а юьстина, оза а оьзна, тӀех сов хьакъ долчун алсам а луш, дӀаелла езаш ю. Хьуна Дала дийнахь-буса 24 сахьт делла хилчи, ахь ламаз деш мел хан ю, ахь Дела хьахош мел хан ю, хьо Дела реза волчу Ӏамал еш мел хан ю ахь. Нахана мел хан ю ахь, тӀаккха хьайн дегӀана мел хан ю ахь, эрна мел хан ю ахь. Ахь ерриге а юьстичхьана, тӀаккха кхидӀа хьекъале а хир ду хьан, Дела реза волчу агӀор нисдалар а хир ду хьан, некъ нийса къегина а хир бу хьан. ТӀаккха суннат Ӏамалш, парз Ӏамалш Далла дукха ездеш ю, цул тӀаьхьа дика Ӏамалш ю, суннат Ӏамалш. Оцу хьокъехь Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, вай мархий бутт тӀекхачале, ша декъа парз деш Ӏаш волчо, суннаташ оцу хьан ламазан хьалха, тӀаьхьа а дан, хӀинца дуьйна дӀаволавелча дегӀан марзделларг леладо, и дӀаволавелчий дӀахьур ду цо и. ТӀаккха таравихь ламазаш дан ницкъ кхочур бу цунна. Ахь дика Ӏамал мел йи а, хьан дегӀехь гӀора тӀе а кхета, могушалла тӀе а кхета. Ахь вон Ӏамал мел йи а, хьан могушалла галйолу, гӀора оьшу. Иза дицдан мегар дац. Дела реза волу Ӏамал ахь мел йи а, хьан дегӀехь могушалла тӀекхеташ ю, гӀора а тӀекхеташ ду. Ткъа Дела реза воцу Ӏамал ахь Дала ма де бохург мел де а, ахь хьайн могушалла хӀаллакъеш ю, гӀора оьшуш ду. Оцу тӀехь хила веза. ТӀаккха суннат Ӏамалш ахь мел йи а: «وما زال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها. ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه». Парз Ӏамалш йина ца Ӏаш, хьо суннат Ӏамалш еш, хьо Далла дика мел де а, ахь дика мел де, Далла герга воьдуш ву. Дела реза хиларехь герга хуьлуш ву хьо. Элчано боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хьадисул къудсехь Дала боху: «Шен лай дика Ӏамалш еш, чуьра соцур ма вац, ша реза хиларе доржий и кхаччалц». Ткъа ша реза хилчи, гар хир ду цунна шен пурбанца, хазар хир ду цунна шен пурбанца, куьйга ницкъ хир бу цунна шен пурбанца, кога ницкъ хир бу цунна шен пурбанца. Шен вазаллора цо шега дехахь, цо дехнарг далланне ца луш Ӏанне Ӏийр ма вац ша, шен вазаллора цо ша ларвар дехахь, шен вазаллора и ларванне ца веш Ӏанне Ӏийр ма вац ша. Гар Дела реза верг бен гур дац хьуна. Хаза Дела реза верг бен хезар дац хьуна. ДӀаӀуттуш долу куьг Дела реза волчу бен Ӏуттур дац, дӀабоккхуш болу ког Дела реза волчу бен боккхур бац. ШолгӀа маьӀна, Дала пардо дӀа а вуьйш, Делан гергара нах бу уьш, вайна ца гуш дерг Дала гайта а гойту царна, вайна ца хезарг хаза а хозуьйту царна. Иштта куьйга ницкъ ло царна Дала. Буьйлучу латта тӀетта а дуька аьлла, кхечанхьа, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цо. Иштта дикачу Ӏамалехь, Дела реза волчу Ӏамалехь садовла а, воьрчу гӀочух дӀадовла а, Ӏадита а, дохкодовла а, Деле гечдар деха а, оццул бен хан яц йиснарг, неӀарехь мархий бутт бу, тӀекхача веанарг, тӀевеанарг, тӀевуш верг воккха везий сийлахь хьаша ву, цу везий сийлахь хила волчу Дала яра марханаш кхаба а, даста а, могуш-маьрша а леладойла, дӀадуьйцург хезачу, хезачо пайда эцаш дойла. Берриге а бусалба нах шен хазачу бусалба дине а балийна ялсаманца бекхам бойла, къаьсттина нохчийн къоман дакъа Фирдовс ялсаманехь хилийтойла. والحمد لله رب العالمين.